بعلومكم وجعلنا مخلصين بقراءته. Цебесеб дарсалда бицун ана авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, гӀадамазе дагӀват гьабулаго, кинаб къагӀидалъ гъос дагӀват гьабулеб букӀараб, цинги кин гъос гӀадамал исламалде ахӀулел рукӀарал, кинаб гьес кӀвар кьолеб букӀараб, цинги гьаб халкъ исламалде ахӀизе, исламалде гьел чӀезе, исламалде гьел нахъе рилълъине. Цебесеб дарсалда бицун ана нилъер, илдаса рехсей гьабун ана, авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас хӀинкъи кьолеб букӀанила, цӀуни гьабулеб букӀанила пайда гьечӀеб гӀилму тӀалаб гьабиялдасан. Гьелъул бицен ана цебехун дарсалда. Цинги аварагасги гьарулеб букӀун буго Аллагьу гӀазза ва жалласда: «Аллагьумма инни агӀузу бика», я БетӀергьан Аллагь, дица дудалъун цӀуни гьарула, «мин гӀилмин ла янфагӀ», пайда гьечӀеб гӀилму щвеялдасан, «ва къалбин ла яхша», хӀинкъулареб ракӀалдасанги, «ва нафсин ла ташбагӀ», гӀурцӀулареб черх, нафс букӀиналдасанги, «ва мин дагӀватин ла юстаджаб», дугӀа гьабун, жаваб кьолареб гьединаб дугӀаялдасанги. Гьанже гьаб кинабго жо буго, жинда жаниб щибниги пайда гьечӀеб жо лагъасе гӀадада заман хвезаби гуреб. Мисалалъе, гӀилму тӀалаб гьабулеб буго, пайда гьечӀеб гӀилму бугосе. Пайда гьечӀеб гӀилму гъулъул гӀаксалда бугунани, зарал бугеб гӀилмуха. Чиясе гӀилму букӀун яги гъусе пайда бугеб, яги гъусе зарал бугеб. Яги я пайда гьечӀеб, я хайир гьечӀеб, эдинабги букӀунаха жеги цоги гӀилму. Нилъеца бусурбанчияс лъазабиз ккола пайда бугеб, дуниялалдаги жиндие пайда бугеб, ахираталдаги жиндие пайда бугеб гӀилму, гьеб гӀилму лъазабиз ккола чияс. Жакъа себ дарс буго. Авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас малъулеб мехалдалъ, кинаб хӀалалда гъос малъулеб букӀараб, кинаб къагӀидалъ, кинаб формаялда гъос малъулеб букӀараб. «Лакъад кана Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀанила, «минар раъфати вар рахӀмати», гурхӀел цӀоб хал гьабун, «ва таркил гӀанати», гӀайиб чӀвай рехун тей хал гьабун, «ва хӀуббил юсри», цинги пиялъи бокьи хал гьабун, «ва рифкъи бил мутагӀалим», мутагӀаласда гурхӀел хал гьабун, «вал хӀирси гӀалайгьи», гьесда тӀадчӀей хал гьабун, «ва базлил гӀилми вал хайри лагьу фи кулли вакътин ва мунасаба», кинабниги рес кканщинахъе, заман рекъанщинахъе, гьесие лъикӀлъиги, гьев мутагӀаласе гьесда гӀилму малъизеги гьес кьолеб букӀараб, цинги заманалъухъ, кӀваралъухъ хал гьабун, авараг вукӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «бил маканил асма», бищун тӀадегӀанаб бакӀалда, бакӀ кколаанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гӀадамал рорцананиха, гьанлъица рехсаращинаб жо. ЛъикӀлъи бокьиги, гӀадамал жо малъиги, цинги кӀвар кьиги, кинабги гьанже, кинацун цадахъ кӀвар кьолеб буго, гьанже учительзаби теха школалда яги мадрасаялда. Киналго руго учительзаби анцӀучи, гьагъу анцӀучияс руго жидерго классги, щибаб классалъул руководительзабиги руго гъол. Гьанже гьагъал киналго цо уровеньда рукӀунищ гьагъал? РукӀунаругури. Цо уровеньда гъоз кинацун дарс кьоларо. Гьанже киназдаго гьоркьов хал гьабураб мехалдалъ, гъозда гьоркьов ватула чи, гъол цӀикӀкӀун, гьагъа мутагӀилзабазде кӀвар кьолев, цӀикӀкӀун гьагъазда ракӀ бухӀарав, ракӀ хадуб бугев, гъодинав чи вукӀуна. Гьагъадинал кинабниги хал гьабун, гьаб дуниялда вугевщинаб, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀинегӀан букӀарщинаб, вачӀун хадуги батӀалъи гьечӀо, хал гьабунани, гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасде вахарав, гьеб кинабги рехсаращинав жоялъе рагӀа-ракьанде щварав чи вукӀинчӀила. Гьес кколаани бищун тӀадегӀанаб бакӀ. Гьеб мехалдалъ, «вал хулукъил агӀла», бищун тӀабигӀаталъул рахъалъанги гьеб кинабго жоялда жанив, гьевги вукӀанила бищун тӀадегӀанав. Аллагьас абулеб буго: «Ва иннака лагӀала хулукъин гӀазим». Мун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабниги лъикӀабщинаб тӀабигӀат чорхолъ бессараб, гьев камилав чи вуго. Аллагьас жинцаго нугӀлъи абулеб буго. Жакъа мун лъикӀав вугин абун абизе дур эбелалда яги дур инсуда кӀолищ, нилъер лъимал руго. Нилъер лъималазухъ балагьун, гьав дур вас вуго гьев иманги бугев, адабги бугев, дир адаб-хъатир бугев вас вугин абизе кӀолев чан эмен вукӀунев? ЦӀакъ дагьгун вукӀунаро. Шайгур гъо лъималазул гъоб адаб гьечӀолъиги, гъоз нилъер гьабулечӀо кӀваралъухъ балагьун, лъица абураб жо гьабунгутӀи хал гьабун, кинал цоялца гьабула, цояца гьабуларо. Гьав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, киналго тӀаде рекъарал гьединаб тӀабигӀаталъул инсан вукӀана, хӀатта жинца гъодна тӀабигӀаталъул кӀодолъиялъги, тӀадегӀанлъиялъги живго Аллагьу гӀазза ва жаллас нугӀлъи гьабун, гъосе мун гьедин вугин абу. Гьелдаса кӀудияб, авал Аллагьу гӀазза ва жаллас, асан, авал Аллагьас нугӀлъи гьабуралдаса нахъе тӀокӀаб тӀадегӀанаб нугӀлъи кинабха букӀин? Аллагьасде гъов вижарав, Аллагьасде гъосие гъоб тӀабигӀатги кьурав, гъоб рекӀелъ бессизеги гьабурав. Аллагьас абулеб бугила: «بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم». Гьаниб гьаб тӀехьалъул БетӀергьанас гьаб аят бачиналъе далиллъун бугеб ахирисеб рагӀи: «بالمؤمنين رؤوف رحيم». Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, витӀанилаха нужехъе, вачӀанила нужедасанго чи, батӀидал, ну, инсаназдасанха, малаикзабаздасан яги жундуздасан батӀив чи витӀичӀо. Авараг витӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеда гьоркьосан, ай, нужго гӀадамазда гьоркьосан вахъинавунаго, батӀидав чи витӀичӀо. Цинги. Гьединго нужеда кутакалдасан нужеда кӀварги бугев. Кинабниги живго кӀочон тун, жиндир лъимал, хъизан кӀочон тун, нужее лъикӀлъи гьабулаго, живго жиндие зарал гьабун, нужее лъикӀлъи гьабулев гьединав кӀвар бугевги витӀанил нужехъе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадуги абулеб: «بالمؤمنين», гьединго муъминзабаздаги гъов вугилаха «رؤوف رحيم». Кутакалдасан гьездехун хӀеренавги, гьездехун гурхӀел-цӀоб кӀудиявги. Муъминзабазда гьеб сипат нилъерги букӀине ккола, диналъул вацал. Цинги дуба абулеб буго Къуръанда, асхӀабзабазда сипатги гьабун: «أشداء على الكفار», ва капурзабазде, исламалде рачӀинчӀел, цинги мушрикиназдехун, мунафикъзабаздехун, капурзабаздехун къванкъарал, цинги гъозие рокьи кьуларел капурзабазе. «رحماء بينهم». Амма жодода гьоркьор, жалго бусурбабазда гьоркьор, муъминзабазда гьоркьор кинал ругел? «رحماء», рахӀму-цӀоб гӀатӀидал. Нилъехъ балагьеха гьаб заманада жаниб, кинал нилъ ругел? Капурзабаздехун кинаб тӀабигӀат-гӀамал нилъер бугеб? Бизнес гьабулев вукӀуна цояв, дова Россиялдасан, дова вукӀуна цояв капурав, асул, цинги коллега, довас витӀула асухъе къайи, ас дове витӀула, бизнесалъул чи вукӀуна дов. Дусда бицуна гъос, хӀанчӀидги бурхьирги мацӀин абудухъего, хаб, цина гьагъаб жиндиего галам, жинди гьагъаб къваригӀараб дос битӀидахъан, кутакалдасан хӀерен вукӀуна гьав Дагъистаналда, тӀокӀ гьагъасасан хӀеренав чи щуден вугин, амма дуса ракӀалде ккелетӀахъан. Амма рокъов жанив жиндир чӀужуялъеги, жиндирго лъималазеги, жиндирго вацасеги, жиндирго инсуеги, о, агӀазаналлагь! Аллагьас гьакъалъизе гьинур ун, дол тарагӀаца абулеб бугеб, Аллагьас цӀунегин абунха. Цинги Аллагьас гьакъалъизе гьинур гъо рокъов. КӀалъазе бигьуларо чӀужуял, иен гъоса абизе бигьуларо. Цо кӀигояв вукӀун вуго. Цо баласа хьвадулел. КӀиго гьалмагъ рачӀин рукӀун вуго гӀалахалдасан. Гьанже гьав кӀиявго кӀалъалев чиха. КӀалъанани чӀезаризе кӀолар гӀадал кӀиявгоха. Гьанже гьав цояв вукӀун вуго жеги астӀасаги бергьун кӀалъалев. Гьанже гьав кӀудияв гӀадав вукӀун вуго гӀемер кӀалъалевха. Гьав гьитӀинав гӀадавха, гьав хадув нахъисеб къотӀи годекӀан щвараб мехалъ, гъос бицун бугоха, жеги гьадав пуланав чигин, ва кисариго рачӀине рукӀайин абунха. Гьанже гьав кӀиясулго хӀал лъарав, лъалев гъов цояс абун буго, гъос дуй кӀалъазгӀаги ихтияр кьуревщин абун буго, ресгӀаги кьунищин гъос кӀалъазе дуйха. Гъос абун буго, цо киралиго щвараб мехалъ, иейин абизе рес кьунин жинди. О, бицунев, бицунев, бицуневха, ас гьоркьов суал кьезе къварма, жиги-жиги бицунха гъос. Ас кӀалъазе къваригӀун, имаха жиги бицунха. Биччан гьечӀо аслугъ бицине, кӀалъаз аси кьун гьечӀо ас рагӀиха. Гьаниб битӀун гъолзал ратӀалъул бакӀ букӀинаш гьанже роз, мун дубехун гьаванихъ инуго, гьагъа бакӀалде щвараб меха гъос амуха, валанцо иейин абишани жиндин абу. Гьале гьагъадинан иейна гӀемераб мун дагӀбадиялъ, кӀалъаялъ, иейна гъой эчӀчӀиялъ абур мехадал, гьеб мехацин гьагъабцин абизе бегьуларев, гъо цинги уда тӀад речӀчӀулев. Инсуца абизе бегьулар, я дирес, гьедин гьабаги бад мун унге, гьамал сун дус гьудуллъиги гьабуго дул. Дунца разеб бакӀ гьечӀо хенан ма гуро, халдада гьадин буго, дудин буго, дунял батаржин далилаги рицун, гъо уговорать гьабун, мун гӀабдал вугин хебен, жуцӀа доругин абулев гьечӀо гъосха, ну гъутӀе ккезе вули вуго гъов. Дуда бичӀчӀулар, доб заман гуро, гьаб заман буго, цинги гьаб батӀидаб гӀуж буго, заман буго, цинги гьа идиматаниха гӀемер кӀалъалъ нух битӀаги хен абил тӀахъан. Вацас гъо бегьулев гьечӀо, вацгӀал цо гӀанза гъо рикӀкӀунгеха. Гьанже гьагъал кабурзабазде, гьагъал мунафикъзабиги, гъузда хадур жиги пасикъзабиги, кабур цӀали гьудул-гьалмагъзабиги, гьагъал рокъорги рачунел, гъузе хъулухъги гьабулеб, гъузда гӀащ сордоги рогьунеб гъос. Эбелалда гӀаскӀу щвараб мехалдалъ 10 минут гъусул букӀунареб эбелалда гӀаскӀу кӀалъазе. Гьагъалъу гӀелеккизеги заман букӀунареб, гьагъалъу бади балагьизеги заман букӀунареб. Цинги гъолъ кӀалъараб меха, цинги жиндихъ вачӀан диросин абураб мехалдалъ, валлагь, ругищина проблемабиги рицун. Херал эбелалъе щайин гъогущин бицине? Иншаллагь, вачӀина, эбел, рес ккаращинахъе вачӀуна дунин абун, ракӀ батизабе халуцин ккеларищ? Эмаха нилъер щибха лъугьунеб бугин? Нилъ бусурзабаз сипат бугев чийищ кколел ругел? Аллагьас цӀунаги, хавал кабурзабаз сипат бугевищ кколел ругел? Эмах кколевха нилъ капурзабазе хӀеренал, бусурзабазе къванкӀарал. Ну, Аллагьу гӀазза ва жаллас бусурзабазе сипат гьабулеб буха, гьел ругила кинал гӀадамал? Гъодинал гӀадамазе рокьи кьоларел. Нилъеца рокьи кьолеб буго киналниги халкъалъе. Гьаб бусурзабаз кьезе бегьуларо. Бегьулар дида гъос жо абизе. Дида нахъас бусурманчи кӀалъазе бегьуларо. Диде данде жо гъос абизе бегьуларо. Цинги гьал хутӀараца абизе бегьула, гъодин бегьуларо хъали. Ахир заман бугин буго тӀахьазда хъвалеб, гьудулзаби цере гьарулел, цере гьаризе кколел нахъе гьарун, нахъе гьаризе кколел цере гьарунха. А гьудулги гьалмагълъиги буго хадуб бачӀун жо, эбел-инсудаги вацасдаги цебе. А гъо гьудулав инсул бакӀалда чӀезавун, эмен гьудулас бакӀалда чӀезавун. Балагьеха нужеца, дуца гьабулеб батичӀониги, дур вацасухъ балагье, вацас гьабулеб батичӀониги, вацгӀаласухъ балагье, дос гьабулеб батичӀониги, гӀагарасухъ балагье, росу цоясухъ балагье, Дагъистанасухъ балагье, ватулудул балагьанани гьединал гӀадамал. Гьедин гьезал Аллагьас гъудин абулеб бухъали авараг гӀалайгьиссалату вассалам хӀакъалъулъ, кинав гъов вукӀарав, рауфун рахӀимун, цӀоб гӀатӀидав, гурхӀел гӀемерав. Гьедин вукӀана авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Цониги жо гъос кӀиго амруялда, кӀиго ишалда гьоркьоб тӀаса жо бищизе гъосухъе ихтияр кьечӀо Аллагьас, гъос пигьа тӀаса бищун гурони. Нилъеца пигьалъи бищизе ккола тӀаса. Сундук рахъалъа пигьалъи бищизе ккола тӀаса. ШаргӀалдасан бахъараб жо, гьукъараб жо гьабулел чӀанзабанел. Имам Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда Малик бин ал-ХӀувайрис абул асхӀабасан абулеб буго: «Атайна Расулаллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», жал рачӀанила аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «ва нахӀну шабабатун мутакъарибуна», жал рукӀан гӀолохъабиха, ну, почти ровесникал гӀадал чагӀиха. 20 сон бара, 18 сон бара, 22 сон бара, гьалагъадин, цо раща-рахъ гьадагӀадал гӀолохъаби рукӀана жал. «Фаакъамна гӀиндагьу гӀишрина лайлатан». Жал ислам босун рачӀарал чагӀи авараг гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, гъусда аскӀу жал цо 20 къоялъ чӀанила. 20 сордо банила гъуба. «Ва кана Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рахӀиман рафикъан». Аварагги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кутакалсан хӀеренав гурхӀулев вукӀан. ХӀеренавгиха гурхӀулев вукӀанила гъов. РакӀ гурхӀаравха авараг гӀалайгьиссалату вассалам. «Фаламма занна анна къад иштакъна агьлана». Гьанже гъоб 20 къо бараб меха, 20 сордо гъуба бараб мехадал, гьанже гъусда бичӀчӀараб мехадал, жал гьанже цо жодого хъизан-лъималазухъ чӀалгӀун рукӀин, цо эбелалъухъ, цо инсухъ, цо лъималазухъ, цо хъизаназухъ. Гъодина цо гъуба гъуздасан, гъол асхӀабзабадасан загьир лъараб мехадал. Къос бицматлъаха жудар гъодоб росулъ гьадин букӀунаанин ва жиндир вас гьадин вукӀанин. Значит, гъутлъума гӀаламухъ ракӀалде щолев гъуслагъо, гуран гъуслагъо, гъос бицин гьечӀелъул. Гъодин намек кьун батила гъоз авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда, гьимах бичӀчӀун. Гъоб лъараб мехалдалъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламас: «Саалана гӀамман таракна багӀдана фаахбарнагьу». Гьебмаха жодода гьикъани авараг гӀалайгьиссалату вассалам: «Нужеца щал тара дора нахъа? Нужер щал ругел хъизан-лъимал, рокъор, гӀагарлъи, божарал, эбел, эмен, хъизан-лъимал щал ругин гьикъанила. Жодоцаго гъосдого бицанилаха». Гьал, гьал жодоца танилан. Къала, цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абуна: «ИржигӀу иля агьликум». Гьанже нуж рахъа гьарилъа, нужерго хъизан-лъималазухъе тӀадруссун а, «фаакъиму фигьим». Цинги гъуса гӀаскӀурги рукӀа нуж. Щибха гьебмаха арадури? Отдых гьабизищ а ритӀарал? РитӀичӀо. 20 къоялъ гъуса гӀаскӀу чӀун, гъоз тӀалаб гьабури, гъоз босараб, аварагас гъусураласа босараб гӀилму, «ва гӀаллимугьум». Гьеб жо нужеца малъе дусда. Гьаб жо буго нилъедасан камураб жо. Нилъ рокъор уна, бухъал-къотӀиго рокъор уна, цинги каникулалъго рокъор уна. А гьагъаб заман жаниб гьагъаб цӀалараб, цо моцӀалъги кӀиго моцӀалъги цӀалараб жо бугищха нилъеца малъулеб нилъер агьлу-хъизаназда? Гьагъаб буго вопрос. 20 къоялъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гӀаскӀу чӀараб мехалда, гьагъасаса рагӀара гъусул гъол хӀадисалги, гъусухъан босараб гъоб гӀелмиги, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас бихьараб гъусул гъоб гӀамалги, кинаб къагӀидалъ, ну, воспитывать гьарулел ругелъул гъол. Гьагъаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, воспитание, гъоз приниматги гьабун, гьанже гьагъаб воспитание, цинги тарбия кьела нужеца нахъа ругезин абулеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Хадуб абулеб буго: «Ва муругьум», нужеца гьезда амруги гьабе. Сундалъ амру гьабулеб? Париза щин нужолде? Как бай, кӀал ккве, гьебмагьадалъ закагӀат бахъе, хӀежалде а, Аллагьас тӀад гьабураб щин нужеха? Гьеб абе, гьезда амруги гьабейила. «Ва саллу», цинги нужецаги как бай, «кама раайтумуни усалли». Гьалаб 20 къоялъ нужеда кинаб дица как бал бихьулеб бугеб? Гьаб дица гӀадинан АлхӀамги цӀале, дица гӀадина рукугӀги гьабе, дица гӀадина суждаги гьабе, дун гӀадинан эхед вахъун ма дихъ балагье, нужеда дица кина гьабулеб бихьулеб батани, гьеб дица гьабураб жо нужецаги гьабе. Ай нужги рукӀа хадур ругезе мисалиялъун. Гьале дица нужеда бихьизабулеб буго, нужецаги бихьизабе хадур ругезе кинагъуб как балеб бугебали. На. «Фаиза хӀадаратис салату», гьанже как ахӀараб мехалдалъ, «Фалиюаззин лакум ахадукум», нужеда гьоркьосан цояс хехамун какги ахӀейила. Ай, жамагӀатамун кӀиго чи, жамагӀат ккола кӀиго чиха. Азу 20 чи вугелъул, гьанже гӀебеде унаго, рокъор унаго, яги дурар нужго рокъор руги бакӀал батӀал гьечӀо, нуж данде ракӀан руги мехадалъ, заман щвара меха какил, нужеда гьоркьос цояс как ахӀила, «Валияуммакум акбарукум», нужеда гьоркьосан санай кӀудияв гьев чияс какги байла цебе. Ва цоги хӀадис буго, «Акъраукумин» абун. Ва цо-цо хӀадис рукӀун гъоб, заман бихьун, бакӀ бихьун абуралги рукӀун гъол. Гьанже гъуза гьоркьосан кӀудияв чиги ватанани, санай кӀудияв, гъусухъ гӀелмуги батани, гьале гьагъав чи цеве гьабизе ккола. БичӀчӀулги, санайги кӀудияв, гӀелмуги цӀикӀкӀун вугев чи вугин гьагъуз гьоркьосан, гьагъав цеве гьавула. Амма ватанани заман санай кӀудияв чи вуго гъов. Амма гъов гӀелму гьечӀо гъусухъ. ГӀелму буги цеве гьавула. Масала, битӀун алхӀамги лъали, битӀун Къуръан цӀали лъали васасун буго анцӀишугусон, къогусон. Агъура гьоркьор руго кӀикъоланцӀусумара, лъакъаланцӀусумара чи рухерал чи. Гьав херав чи вугин гьав жинас кӀудив вугин амун, гъос цеве вахъун как баларо, щай гъусаца цӀикӀкӀун лъалев гьанив чи вукӀиналъе гӀоло. Гьав кинабгуж буго адабал, цинги гьаб хӀадис гьабаалде бачиналъе. Далиллъун гъос бачар буго щибин абун, нуж гьанже рокъорги а, авараг гӀалайгьиссалату вассалам жиндирго халкъалда гурхӀарав вукӀайна абураб жоялда тӀасан бугеб дарс бугнилъер гьаб. Кихъого гурхӀул вукӀарав, валагъадин гурхӀул вукӀана гъо. 20 къо бараб мехалда, лъимахъизан гъоза ихсей гьабураб мехалда, занчи гъуса лъалби гъол чӀалгӀун рукӀин. Гъолги чӀалгӀун, рокъоб ракӀги букӀун, дида цеве гӀодов гъучӀел, щиб гъос гьабизе бугеб жо? Гъо вукӀин вуго дов цояс мазгьабалда, гьанже вахунни чӀезавун гьавунин дуца, кӀолеб батанчи алхӀамги цӀали тӀамин хажин дейдам. Гъо мазгьаб, гъоба хӀалтӀула, хӀалтӀичӀого ресги букӀунаро, чӀалгӀанищ, гьав вагӀза-насихӀат чӀалгӀун букӀин лъалин ам буго, гъо гӀелеккарал чагӀи дурегьанихъун цо тӀаде гъо кье сагӀатихъ дурегьанихъун балагьун цо цогижас атирикатабаз байбихьан, значит, гъучаса лъазе ккурила, вагӀза гьабулесдаги, хутӀба гьабулесдаги, цинги дарс кьолесдаги лъазе ккола гъоб, занчи гьазда чӀалгӀун буго. Гьеб гъосгъоб аккурегитаби ккола. Бакьулъе дарсги щун, рагӀаде щвечӀого, цинги лъугӀанахъе дарс нос абизе бигьуларха. Ну, дагьадаго, дагьадаго бачун, ахиралде бачун, дарс лъугӀизе бизккола, цӀакъго чӀагӀинабизе бигьуларо. Байги бихьун, бакьулъги тезе бегьуларо, бакьулъ рагӀаде щвечӀоги тезе бегьуларо. Гъодинан берцинго бачине ккола нилъеца бицунеб, гьабулеб жо гӀамал. Гьале гьедин чукӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьедин рукӀин ккола нилъги рокъор, диналъ вацал. Масала, цо нилъ бакӀалда хӀалтӀулел ругони, цо бакӀалда ун ругонани, нилъеда лъанарго гӀаскӀу ругел чагӀазул цо гъоз яги нилъеда гьарулеб буго, гъоз тӀалаб гьабулеб буго, гъодмалда риччазе бегьула гъол. Ва дида цинги яги вачӀунего мугӀалим, мутагӀил вачӀунего мугӀалимасухъе, цинги яги гъов хӀалтӀухъанас гӀаскӀу вачӀунего, заработкалъ ана дуве вачун, цо гъозул прорабги вуго, цинги главныйго хутӀар хӀалтӀухъаби руго, гъов вачӀунего, дида чӀагӀун бугила цадим, цо виччан толарищали, цо анкьабазе. Гурила гьалъугӀизегӀан чӀайла гьанив, имаха мун илъиг-долъиги щиани вачӀа гьадин, гъудин абичӀого, ва нух битӀаги вац. Ос хӀалтӀара къоялъ гӀарацги гъусе кьела, тӀаде жо жинцигоги кье гъусе цумаян цо азар гъурущ, жиндирго хъатинан витӀанани, кигӀан лъикӀ вукӀин вуго гъов. Итакде гъочӀреде гьечӀелъугъо. Гъудуца гъудин амун гъочӀреде ахир лъутун ин вуго. Цо росулъ вукӀун вуго цо дибир. Гьанже цере гъоб гьанже гьаб гьадин имам лъугьунеб бакӀалда жанив, нуцӀа букӀун къватӀис вачӀине, хъа цо-цо нуцӀа бугидги рукӀун вуго гъол бакӀ. Гьанже гьав дуе росулъ, цоги росулъ араб мехалда, цоги чияр росулъ, цоги росулъ арав. ЧӀалгӀун букӀун аслам мутагӀилли гьабун. Аслам жур къовчен ал букӀун гъос. Инсу къебелъухъе. Учалайин абун бугъус мугӀалимас. ХӀетӀе чӀулан за балчӀиниску мунин абулеб букӀун бугъусда. Гьанже гъо азу очередь букӀун бугъал, нилъерго гьанив гӀадин, как базе. Гьанже гъоса ракӀалда ккун бугъала жинца бихьинеха гьабулеб жо, цо жу имамлъун вахъинегӀан чӀайин, букӀун бугъав ургъулев гъоса лъутизе. Цо заманадасан как базин абун цеве вахъараб мехалдалъ, алхӀамги цӀалун гъос рукугӀалдеги унаго, гьанже «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абун, хадув «Аллагьу акбар» ун гъо суждаялде. Цо заман цо чӀун вахъарал гӀадамал «СубхӀана раббиял агӀла, субхӀана рабби» бачун унаго, бан буго гӀемер, 10 цӀалун буго, 15 цӀалун буго, ва цояв цода бетӀер хел борхун вуго, анцӀи вегӀ ав щибда гьамун, ав имам хундай вуго, асабул щибда гьамун, ва чи имам цун ва дунечӀо ва цеве. Гъоги, вани, гъоркье суждад гъоги тун, хехаб нуцӀихъ къватӀив ун, лъутун унуго рокъо, росулъе гъо. Ругел гъоги тун. Гьанже гъо цояс цеве гъвачӀун, продолжать гьавун муха. Гьанже хъван муго интересен шукӀун гъо. Гьема гъос хъван муго гъо росулъе жамагӀаталде. Нужецин амуго жинда хадур, жинца ас очередь шармуха, аски как балбукъматила хуба. Жинда хадурара щинал какал нужеца рецӀин амугъос. О, жамагӀатал кад хъван муха. Эмаха щай гурун, ам житӀа квегӀаб хӀетӀе каки чуричӀого бали букӀан цебе как. КвегӀаб хӀетӀе каки чуричӀого бали букӀан цебе как. О, кинани как гьанже рецӀи нужеца. О, мугӀалимас кашлиялъе гьабун хъугъос хъо. Гьанже гъодчиясас бицун хъугъоб, Аллагьас мунагьал чураги гъусул. Аллагь гурхӀаги гъусул. Гьанже цӀа интересный хабар буго чи хо, о, гур гӀемер жал гъусул, анигдут гьадажалха. Гъусухъ вачӀун гъо цо, да, хер лъарамаха, цо херав чи. Жиндирин амма гьаб цо гьурихь кквезе кӀоларго гинжу. Эмма гъусул цо шимимунги херлъунгуги мех гъусул цо жинди бегьул форма букӀунар бешин. Окиду какичур чӀез къорам букӀун сех. Эмма гъос амуго гьаб гӀисимикъинаб жуялъул къварилъ букӀунан амуго тӀубан бачӀани гур, тӀубан кинабго гьури бачӀани гуруни, гӀисимикъина борчӀун аружалъу къварилъи бугин ан мугъус хуста. Гьанже осги абура жуги гьабун, вукӀун ватила гьадов херав, мунагьал чураги эвасулги. Цо замана тӀас вихьун вуго, валлагь, ламух дос херас аста, кутаказ кӀуде пигьалъи гьабун дуца жинди, жинцигеб гӀисимикъина жуялъул, цо къаргу гьабуларин амух гъос бачӀун толеб. Гьединалги рукӀун гъол. Аллагьас киназего мунагьал чураги. Аллагьас мунагьал чураги. Гъодин махсар гьабиз бегьулги гъоб гуруха. Гьабиз бегьулани нилъеца абунаниги, гьабичӀого турищ гъоб цо-цо нилъер магӀаруласа рукӀун гъодиназал. ГъотӀаса кӀуди-кӀудиялги рукӀун гъо, рицин бегьулар гӀадалги лъугьун гъозул. Гьанже руги мутагӀазиб гъоб гьабуларо, гъоб дагь цере рукӀарал мутагӀазиб сабур жубу гъоб. Гьанже руги мутагӀазиб дав вализаби гӀадал чи руго гъол, гъодин додиназул. Цинги Аллагь гурхӀаги хакиназду, я Аллагь, Аллагьас. Цинги ккарал мунагьал тӀасаги Аллагьги тӀаса лъугьаги, алжан бакьулъ Аллагьас нилъехъе гӀилму бачӀарал гьинлъер умумул гӀалимзаби Аллагьас алжаналда жанир, элги нилъги Аллагьас дандихьареги. Хадуб Тирмизияс бицараб хӀадисалда ГӀаишатидасан, радияллагьу гӀангьа, гъолъ абулеб буго: «ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسرد كسردكم هذا». Авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьел нуж гӀадинаб хехабун гаргадулев вукӀинчӀила. Хоб, цоялда каламалда хадуб цояб бицин дахъан. Цо-цо нилъер магӀарулазул росаби рукӀуна, лъикӀана гъусухъ гӀенеккичӀунани ричӀчӀулари. Барщасе рагӀаби къунцӀула гъос, имаха, синалъ баъ, щийина абула, щиялъ баъ, гъоб цо хӀарп абу гьадинаб. Жалго гъо росулъа чи рукӀуна, жалго жо дотӀа руги росулъа чи гурунани, гъо чия росулъа чи вичӀчӀуларо гъо гӀемер кӀалъалъ гъо хихтиялъул кутакалъ, магӀарула ругунаниги, гъоб акцент буго гъодинаб. Гъодина гӀедегӀун кӀалъазе, гъодинан лъикӀаб гьечӀо. Элъ абулеб буго, ай, ГӀаишатица радияллагьу гӀангьа, гьел нуж гӀадинан хехабун бичӀчӀулареб къагӀидалъ, мацӀ бичӀчӀулареб къагӀидаялъ, магӀна бичӀчӀулареб къагӀидаялъ авараг гӀалайгьиссалату вассалам вукӀинчӀила кӀалъалев. ولكن كان يتكلم بكلام بين فصل. Щибаб рагӀи доб гьал чӀумазул цо-цо мугь букӀунача хураб. Гьал цо-цо жиб-жиб тӀа бугеб гӀадин, щибаб рагӀи жинтӀа-жинтӀалъун, цоялда цӀодун доб къебал мехал кирпич-кирпичал лъолеб гӀадин, гьагъадин авараг гӀалайгьиссалату вассаламас бичӀчӀули мацӀалда, бичӀчӀули рагӀабаздалъун, гӀодов иччан берцинго хӀалакинчӀого, хӀатта цо-цо рагӀи лъаб-лъаб нухалцин повторять гьабулаанила буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Ногъо повторять гьабулеб буха кӀвар бугеб, цӀикӀкӀун кӀвар бугеб, тӀатӀа буссун, цогго жоха лъабго нухалдалъцин авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулаанила: «يحفظه», гъос бицунеб калам лъалаанила рекӀехъе, «من جلس إليه», гӀас учӀарав чиясда. Ва авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисал нилъехъе рекӀехъе рицун рачӀарал кида ругел. АсхӀабзабаз букӀинчӀо гури, квер хъвадаразе ручкаги, тетрадалги. Гъоб нилъехъе рачӀа руго, рекӀехъе лъазабун, гъултӀаса хадуб рачӀа руго нилъехъе гъол. Цоял-цоязухъеги кьун, передавать гьабун рачӀа руго нилъехъе гьал хӀадисал. Гьелъимаха цо байбихьултӀа хӀадисал хъвалел рукӀинчӀо. Цинги тӀоцебе авараг гӀалайгьиссалату вассаламас амру гьабулеб букӀана асхӀабзабада Къуръан хъвайна абун. Къуръаналда цадахъ щибниги жо хъвазе биччалеб букӀинчӀо авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Щай гурелъул, гъуб Къуръан жибго жинтӀа гучӀо мухӀканлъичӀого, гъуб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулел хӀадисал хъвараб мехалда, гъуб Къуръанищ гъо бугеб, хӀадисищ гъо бугебали, гъол хадур рачӀунезда лъачӀого букӀин рес бугелъул, гьеб мехалъ хӀадисал хъвалеб, цо-цо асхӀабазаб хӀадисал хъвалел рукӀин лъараб мехалъ, амма гьеб хӀадисал хъваген абун гъос. Цин гьаб Къуръан хъвай. Гьанже Къуръанги чӀараб, Къуръан гъоб уже гъовги рекӀехъе лъараб, гъовги цӀунараб, гъовги уже гъоб гъулда жаниб щинниги жо жубазе цинги рес гьечӀолъи ккараб меха, мухӀкантараб меха, гьеб меха абун гъуса хъвайин аб. Гьеб меха хъвазе байбихьула цо асхӀабас авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Албукьарщина жо хъвалеб букӀун гъос. РекӀехъе цӀунигун цадахъ гъудин хъвалеб букӀуна цо асхӀабас. Гьеб мехалъ Къурайшаца абулаха, мун гӀантавищел вугев мун, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абу-абурищин хъвазичила дуца кколеб. Дов цо нуха ццин бахъун вукӀунила, цо нуха цинги вохун вукӀунила, цо нуха цинги бокьарав ккезе бигьула, бокьарав состояние букӀине бигьула дусул. Гьеб мехалда лъеб дуца хъвалищин жо, эб кинаго унго гвеж букӀунебщил эбитӀан цо гъодинан нахъ чӀвалаго. ВачӀуна гъо чи авараг гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, воспитаннахъ гьале гьаб жо абуна дида. Има авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абула: «Уктуб», дуца хъвай. Гьаб кӀала килищги битӀун абула кӀалтӀе, гьаб кӀал хӀакъаб гурищ абуларо. Дуба Къуръанде абулищ Аллагьу гӀазза ва жаллас: «Ва ма янтӀикъу гӀанил гьава, ин гьува илла вахӀюн юхӀа». Аллагьасул рахъалъе вахӀю рещтӀун гурунани, хӀакъаб гурун авараг гӀалайгьиссалату вассаламас киданиги сукъадас жо къватӀибе бачӀунаро. Къурайшаца дожо гьабунха, цинги гъудина гьабунгицин авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул. Гъу хъварама хъвараду хаду-хаду передавать гьабизе бугелъул гъоб. Гъоб инчӀого букӀине, аварагасул гӀелму къотӀун чӀезабизе, исламалда данде гьабулеб хӀалтӀи бихьуларищ? Гьале гьагъадинал рукӀуна щибаб заманалда. Цо иманги бугев, цо адабги бугев, цо Аллагьасдеги хӀинкъулев, варагӀ бугев гъодинав цо гӀалимчи вугунани, гьимаха, жугу жинтӀу чӀарав вугунанигиха, цебе халкъад гьоркьо къватӀивахъун вугунаниги, гъодин лъугьармаха, гьа, цо пуланав чияс вутлуларого, гьайла цев гьадинав чи вугила, гьев додинав чи вугила, зиги эвичила кутакаб лъикӀав чи вугев ватани, ани вукӀунаро щайла дов, дува вукӀунаро щайла, гьа гьадин гьабула гъол шактаризе. Гъол исламалъе, гьанже исламалъул тушбабин абиз дида гьедин кӀвеларо, амма ислам бичӀчӀунгутӀиялъул, цинги гӀелму гьечӀолъиялъул гӀаламат буго. Цо гӀадамат гӀайиб чӀвалев чи вукӀинги, гьеб бецаржи букӀунаро, рекъечӀ гӀалимчиясда хасго гӀайибал чӀвай. Жагьилзабаца чӀвазе бегьила, гӀалимчияс гӀайиб чӀвазе бегьуларо хъула. ГӀалимчияс гӀелму загьир гьабизе ккола. ГӀалимчияс хӀалал-хӀарам баян гьабизе ккола. ГӀалимчияс гьебалда мун витӀар вуго, гьабалда мун мекъ вугин абизе ккола. Гьеб нух кквечӀого гьале гьабун нухалъ гьабейин абизе ккола. Гъовго малъулев жо, гъовго мугӀалим. «Иннама бугӀисту мугӀаллиман», гьединлъидал абулеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, дун витӀарав вуго Аллагьас мугӀаллимлъун. «Лиутаммима макаримал ахлакъ». Макаримал ахлакъ инал лъикӀаб берцинал гӀамал-хасиятал, тӀабигӀатал. Эл тӀабигӀатал малъизе гуроха, лиутаммима, рукӀарал тӀабигӀатал, щивав чиясул тӀабигӀат букӀун лъикӀа гӀамал. Гъуб лъикӀа гӀамал цадахъго квешавги букӀун гъусул. Гьагъаб квешалги нахъе тун, гъол лъикӀал гӀамала продолжать гьабун гъоб тӀубазабизе, гьав хӀакъикъав бусурманчи, унгугав бусурманчи, бусурманавлъун лъугьине кумек гьабизе витӀарав чи вуго дун, лиутаммима макаримал ахлакъ. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам киданиги сунтӀаниги гӀайиб чӀвачӀо гъос. СунтӀаниги гӀайиб чӀвачӀо гъос. Цинги гьединлъидал гъол гӀалимзаби рукӀунаро гӀадамазул гӀайибалги цӀехун, гъоза нахъеги рилълъун, гьав гьадин вуго, дододин вуго, довгъодин вуго абун, цинги гъовги цевеги гьечӀого, дора нахъасан репликаби цояс рехун, бичӀчӀелъе намекал цояс кьун, цинги гьавав довго, довгъовгин абун, цояв веццун, цояв какун, гьедин гӀалимзаби рукӀунаро. Гьеб жагьилзабазул гӀамал буго гьеб. Жагьилзабазда гъутӀаги гӀайиб букӀунаро. Гъоб гӀаги бицин, гъозги щиб хабил? Щиб гӀаги бицун, цо жо гӀаги бицин, гъолги чӀидарилъул. Гьединлъидал цо дагьал цӀодорги чӀезе ккола. Цо чӀужуялъ абун буго жиндирго росасда, аб гӀумру светский образалдаги арал, эмма хадалъ гъобги чӀалгӀараб, гьанже пенсиялдаги жалги ущарал, гьанже гӀумруги гӀибадат гьабичӀого анин, гьанже гӀаги рачӀай нилъ, гӀибадат-гӀамалдин абун руссун, гьал кинаниги гӀалимзаби, вализабиги ругина кколел гӀадамал рукӀунарищха? Цинги гьанже гъолъ байбихьун кӀияцаго, аялъги байбихьун мажгиталъ хьвадизе, гъосги байбихьун мажгиталъ хьвадизе, дагьадав ккун, лъахъ гьабулеб умухъ мажгиталъ ругун. Чиги мажгиталъ гьудуллъи гьечӀеб, гьалмагълъи гьечӀеб, диналъул цо кӀвар гьечӀо, как вангун тӀокӀаб гӀемераб жо гьечӀел чи. Гьанже гъоб гьабичӀого хутӀараб жо бугелъул азул гӀолохъ гьармехъадалъ. Гьанже къваригӀун азе гъоб дужо гьабизеха, гъоб продолжать гьабизеха, гьабичӀого хутӀараб. Гьанже гьалъ амун цо нуха бетӀергьанчиясда. Гьал кинаб заманин аму, гьал гӀалимзабин аму ругел чи. Жинда алъ аму бетӀергьанчиясда, мун кимниги унгейин аму, жинда гӀасуса нахъе. Кимниги унгейин аму, я мадрасат унгейин аму, я мажгиталда унгейин. Жинда гӀаскӀу чӀай мун аму гъоса, жинда гӀаскӀу, дида гӀаскӀу байн какки. Рузманги жинда гӀаскӀу байн аму гъос. Рузманги жинда гӀаскӀу байн аму. Щайин аму гъос, рузман яр дуд гӀаскӀу базе бегьуларин, рузман гӀаги бачӀуни, кинай хукӀин жу мажгитал бачӀунин аму. Жинда рагӀун амун цо пуланав чи гӀадамаца веццулев, лъикӀав гӀилмуги бугев, гӀакълуги бугев, гӀамалги бугев чи вугин абун. Жиндир кутакалъ рокьи бачӀунин гьагъав чиясдехун. Гьанже гъусухъ вагӀза-насихӀаталъухъ гӀелеккулин, гъов вихьизе бокьулин, гъусда гӀаскӀи ун гъудинан кӀалъай-бацай гьабулин жинца, гъудин лъугьунел рокьи лъугьун Аллагьасда гьарулин, БетӀергьан Аллагь, гьав чияс баракат жин щвайгин абун. Гьагъадинан гьагъасдехун лъикӀав чи гъов вугинеги абун, усул гъос бицун жолда рекъон, гьанже гӀамалги гьабилин жинца абун, йиге жийин абун буго, вахъун вачӀунин абун цоги гӀалимчи, ин абун вугев чи, гьагъав лъикӀавин абун вукӀарщинчияс байбихьун бицине, гьев кивалиго вукӀун вугин, гьев щивалиго вукӀун вугин, гьев гӀалимчи щин вугев щивалиго байбихьун вуха бицун абун буго. Ва гьанже идиматанани гьадагӀун квешав чияс гӀаскӀу, кинин жийикӀине, гъов какар вукӀинач хал кӀиабилев. Гъов кӀиабилес гӀелеккиз байбихьун жинцин амухъ гъолъ. АвгӀаги, значит, гъов квеша ватанани, гъов бицунев чи, дица абулеб буха, мун квеша вугин абун. Гьанже мун квеша ват, дун лъикӀав вукӀине ккеларищ, гьанже гӀелеккулев хой дихъ, мисалалъе. ВачӀун вуха цогидав чи, эма гъов абулу, гъов цев вукӀарав жого гурин аммуха, гьавни вачого квеш вукӀан. Гьав вачого гӀорхъолъун квеш вукӀана гьав кӀиабилев. Гьагъан цоев какун, гъосахад гъов какун, гъосахад гъов какун. Гъуб гушин алда рагӀар мехадал имах аммуха гъолъ бетӀеран чиясда, ки лъихъниги гӀелеккугейин. Гьав жинда гӀаскӀу чӀайин рокъов. Гьеб жо чӀужуялъ, светский чӀужугӀаданалъ абизе кканани, нич буго, диналъул вацал, цӀаларин абулел, нилъин абизе ккелаха. Диналъулги бицунел ва диниял чагӀи рукӀун гӀадамал цереги чӀолел, рахунги чӀолел, имамлъиги гьабулел, ккарабалъ хвел-хобал дуран ккан вагӀза-насихӀатги гьабулел, имаха гьеб жо бицун. Бицун чӀужу шавас чӀулар гъо. Гьагъадин чияс лъикӀаб буго, гьагъадин гӀадачӀужу мекъи ккезе, исламалдаса къватӀица яхъине рес буго гьагъа чӀужу. Гьаб жуйищ мун гьерсерицун аз бицуниги, гьереси батина гъолъ абунан, эмах щиб абилеб? Гъос бицун Къуръан-хӀадисалъул. Эб Къуръан, эб щибин жинда, эс Къуръан щиб бицун бугеб? Щиб бицун, гъодин аб гъо щактаризе. Щактариланин абун, лъица гарантия кьолеб бугеб? Гьагъа чӀужугӀаданалъул, гьагъа васвасги, гьагъа сомнениеги, гьагъа лъица ккезе воро гъой? Нилъго гӀадан нилъеца гурищ ккезе? Гьима Аллагьас аманат гьабун кьураб, нилъехъе кьураб гьаб Къуръанги, гьаб иманги, гьаб исламги тӀубал бугищха нилъеца аманат? Аманат хиянат гьабун кколеб буго гури. Гьединлъидал бегьуларо цӀаларазе, цинги бокьа-бокьадучияс жоги абизе, бокьа-бокьадучияс нахъас жоги абизе, нахъас жо абизе, вообще бегьул жоцин гуро гьеб жо. Гьагъав чиги ахӀун, гьагъав чи цевеги чӀезеги гьавун, нугӀзалги цере чӀезеги гьарун, гьаб жо дуца абурабищ, гьаб щай дуца абураб, щиб гӀиллаялъе гӀоло абураб, щиб далилги букӀун абур, кинабго жо гьагъав чиясул экзаменги гьабун хадуб, гьеб мехалда цо гъосда гъоб жоги бичӀчӀичӀунани, цо нухаги абун, кӀиго нухаги абун, лъабго нухаги абун бичӀчӀичӀеб меха, гьеб меха абизе бегьула гӀалимчияс, валлагь, гьав пуланав чи вуго къосарав чи. Гьадав чияс гӀадамал къосин гьарулего, гьесда гӀаскун гьес гьадинги хӀалтӀи гьабуна, гьадинги гьабуна, гьанже гьев чи гьаб жиндиего бокьа-бокьа гурун ам чӀилан ам чӀун вуго. Гьединлъидал дица Аллагьас гӀаскун дун вацӀцӀалда вукӀине, дица гьабураб хӀалтӀи гьесда гӀаскун гьабги-гьабги буго, гьанже гьев чияс гӀаскун нуж гӀодор чӀуге, гьесухъ нуж гӀенеккуге. Гьеб меха бичӀчӀулго гӀадамазда, валлагь, гьав чияс цо жоялдаса бицунеб букӀин. ГьечӀого дие вокьичӀогойин ам дица жи какизе бегьилищ? Дун вокьичӀогойин ам жиги, дун вихьуларев, рагӀуларев, гӀаскӀу чӀечӀев, доб пуланав чи вукӀун гъо квечав чин абураб жо абиялъ, щиб жо бачӀун буго? Гъолъ щиб кьезе буго хӀасил? Кьоларо. Жакъа дуца какула, гъов мустахӀикъав гьечӀев чи, мун какизе Аллагьас анцӀуягу тӀамула дудехун, гъобги кӀочон тезе бегьуларо хадуб. Нилъеца доб кванаралщинаб жо, гъоб мекъаб хӀарамаб кванар гъоб лагӀизабул къоги букӀуна гургъу. Гьединлъидал нилъ нахъазда кӀалъазе бегьуларо. Гьале гьагъадинал жагьилзаби исламалдехун, ислам жиги лъикӀан бичӀчӀуларел, гьанже-гьанжего гьанже Дагъистанда рукӀана щи гъоб ислам лъазе бичӀунани, гъолги жагьилзаби ккола хали гъол. Ва дун бусурман чийин абураб рагӀи гурун жо гъозул букӀунаро. Чанги руго жеги какцин баларе, кӀалги кколаричи рун нилъер дагъистаниял. Ва жинца как базе кколарин абуралги руго гьел. Ва жинца как кӀалги базе кколилаха мунагь буго гӀадамал. Жинца щибниги мунагь гьабуларила, жугер цӀакъ ракӀ бацӀцӀарав чи. Лъиениги зарал гьабуларила жинца. Гьедин чӀаруго лезгинал галакиса гичанги гӀемер гӀадамал Махачкалалда ругел. Аллагьас ритӀун ккезареги. Я Аллагь, Аллагьас ритӀун ккезареги. نعم. Нилъеда гьаб хӀадисатги авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀакъалъ ГӀаишаца абулеб бугеб. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам гӀодовчан кӀалъалукӀан абураб жо, нилъеца цо дагьаб, цинги, ва бичӀчӀили тӀахъан бицуни жо, бичӀчӀили тӀахъан бицуни жо, ургьиб ини тӀахъан, гӀодов гучан берцинго бицин ккола, бицуни жо. نعم. Цоги хӀадисалда буго Анасидаса бицараб, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас букӀанила يعيد الكلمة цо рагӀи тӀадбуссун абулаанила гъос, ثلاثا лъабго нухалъ, щай, لتعقل عنه гъосда гъоб ургьиб ун, гъосда гъоб рекӀелъе биун тӀун, гъоб бичӀчӀил тӀахъан. Ва мажгитта жан бицарав жо дора къощар мугьдо рокъовги жо передавал табиз кколелъул, дозу вагӀза-насихӀат табиз ккани, долги дагӀваталда ахӀиз кканани, гъоб жо жиндиго бичӀчӀил тӀахъан гьединан ва рекӀехъе цӀунил тӀахъанги гьабулаанила авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. نعم. Гьанже авараг гӀалайгьиссалату вассалам кинав вукӀарав, гьесул щибес бицунеб букӀараб, кин гьесул рагӀаби рукӀарали хадусеб, иншааллагь, дарсалда бицинеха. Аллагьас баракат лъеги нилъедаги, нилъер лъималаздаги, Аллагьас нилъее гӀилмуги кьеги, пайда бугеб гӀилмуги кьеги, гьелда рекъараб гӀамалги кьеги, Аллагьас нилъеего пайда бугелъунги, гӀадамазе пайда бугелъунги, цинги нилъхун хадур, нилъеца нахъе тараб гӀилмуялъул баракаталъ нилъее ахираталда гӀемер ажру-кири щолел гӀадамаздасан Аллагьас нилъ гьареги. Гьаб нилъеда гӀелму малъарщинав, хӀатта тӀоцебесеб гӀараб мацӀалъул хӀарп малъарасда байбихьун, нилъее Аллагьас гӀелму кьеялъе сабаблъун лъугьаравщинав нилъер мугӀалимасулги Аллагьас хваразул мунагьалги чуреги. Нахъе ругес лъикӀ гӀамал кагъатал хъвараб, гьеб кагъатал хъвайги. Нилъер мутагӀилзабаздаги баракат лъеги, мутагӀилзабаз баракат нилъееги щвайги. Аллагьас гьеб исламалъул ахӀиялъул гьаракь къотӀараб заман Аллагьас нилъеда бихьизе хъван батугеги. Какил гьаракь къотӀараб, исламалъул ахӀи къотӀараб, гӀалимзабаз вагӀза-насихӀат къотӀараб, гӀадамал диналде ахӀулеб, цинги дагӀват къотӀараб заман Аллагьас нилъеда бихьизе хъван батугеги. Аллагьас нилъер Дагъистаналъул гӀалимзабиги цолъизареги, гьезул ракӀалги цолъизареги, гьезда гьоркьор рокьи-махӀаббатги Аллагьас цӀикӀкӀинеги гьабеги, Аллагьас баракат щвеги нилъее, цинги дуналда, цинги аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабазулги, вализабазулги, шейхзабазулги, гӀалимзабазулги, киназулго лъикӀавщинав чиясул баракат дуналда, шафагӀат ахираталдаги щвезе хъван батаги. Аллагьас нилъер гӀумрулъул ахир бищун лъикӀаб рагӀиялдалъун, бищун лъикӀаб гӀамалалдалъун, бищун лъикӀаб хӀалалда, бищун лъикӀаб бакӀалда, бищун лъикӀаб рагӀи, لا إله إلا الله محمد رسول الله абу рагӀиялдалъун гӀумрулъул ахирги Аллагьас лъугӀизе хъванги батаги. Метер Къиямасеб къоялъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул, гьесда цадахъ ливаул хӀамдалда гъоркь нилъги, нилъер лъимал-хъизанги, вацал-яцал, диналъул вацал-яцалгун дандезе ахират хъванги батаги. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. صلى الله تعالى وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.